Hola con todos, amigos de tutorial. Aquí les voy a enseñar cómo es el uso y el manejo de Sony Vegas Pro 2015. Y les voy a explicar en mi idioma awajún. Bueno, ayu mina kumpag, yabai aikasnuk wakitki iwainmami Sony Vegas Pro 15, wajuk manejo tita edición Sony Vegas, bakichik editotin, bakichik video, algo edición o películas, wegantu algo editotin, nu yabai unuimagtaji wajuk takatai, nu yabai wi iwainmaki. Ya. Ujaimi Sony Vegas Pro, ju instalamu awai, ju yabai doble clic, jimaja tahi, doble clic. Dakasmi ujanti tusa. Ujantatui, carga. Ya. Una vez ujantatui, ya, ujanik, junik wantinkattawai. Yabai jui wainkami wajuk editowa tenta videos, wi ya aquí unuimagmi tusa. Cerrar, junik cerrate. Ya, junik ujani, junik ujanmatai. Ya, junik una vez ujani, nu wi junan takasan takunuk, letra agregatan takunuk, jutikan. Anticlic susattajai, clic o anticlic, mouse takasan. Insertar pista tauna, susattajai, kamu ni dapat tabi. Juni ya, jui yabai texto agregan, anticlic. Insertar medio de textos. Junika agregan, insertar medio de textos, susam, ya. Yabai jui ujantawai, nunikmatai jui agagmi anu. Agajam, ni wantini, wantini, agagtawai, agagmi. Ejemplo agagmi. Jutika sombrean, sakaham agagmau, DJ Christian. Sombreando, más grueso takum jutikam, iga centram. Takum jutikam anikiam ashi, DJ Christian. Ejemplo. Ya, wainui. Yabai editataki, jutikam. Wi editak diisan unuimagtaji, bakichik editattaji, bakichik mix musikan. Wainkattaji wajuk agregat tita fondos, wajuk música agregar, wajuk ita, wajuk renderizar, guardo, ya, wajuk edita nu, yabai diisa unuimagtaji. Ya. Yabai egatajai wi, escuchate musikan, reproduce. Yabai juna música video preparau, huti mix. Yabai antuktaji, reproduce te. Ya. Antukmak, yabai juna antukan diisan, yabai jui arrastra jukin, japikin, jui akuattajai, jutika akuam. Dakastaji cargasti nati tusa. Ya. Una vez arrastra ni, yabai juna chikanu wainu. Ya. Yabai jutika música apusajai. Yabai antuktaji. Chinanu wainu. Ya. Yabai bakichik fondo, bakichik imagen agregat takunush egakattajai. A ver, a ver, eliminar el efecto sale, a ver. Voy a ir acá. Yabai mina fondo, bakichik fondo. Artakin, mina. Juna fondo agregajai, bakichik imagenkan agregan. Jutikan japikin, clic, Christian sakajai. Ya, sakagkin suprimir. Jutika agregan, nu wantinui. Bakichik fondo. Tikich bakichik fondo, imagenka agregatan takunuk agregattaji, nakmin tometa. Ya, bakichik agregattaji. Fondo, juna. Jui arrastran jukin, aikasnuk jui akuktajai. Aikasnuk akukan. Ya. Jutikam, yabai jui umaintaji. Reproducimi yabai wajuk juwa nu diistasa. A ver. Ya, jutika apusa yabai jui, anikattawai. Wainjum. Juwaktatui. Yabai wainkaji, yabai betek achiktasa imagen. Japiki imagen betek apusata, jutika jui apusa. Ya. Yabai nagkamatai inicio, reproducikattai. Wainjum. Ya, nunika umikan nuna wajuk guardaukattag nuna yabai iwainmaktajim nu wainkata. Jutika una vez najanamak, umikmek, juwi achikam clic susam. Clic initnum arrastratam hasta último. Arrastrasam nagkamata juwi archivo tawa nuwi weme. Renderizar, wajuk video convertiukattam nunika renderizar tawa nuwi susam. Cargati, dakasta. Carga, yabai nunikmatai sonido tawa nuwi, betek pujawai juwi marcamu internet 128 por 720. Mayormente juu takanui para video para internet subir naka juu tipo de formato apujina samtai deka, yabai juwi mi tedika miniji wainkattaji mi video tutorial tawa nuwi, examinar tawa nuwi ishkamami kete tuwi guardattaji. Por ejemplo, video juwi guardau akati. Tika juwi guarda o tikich archivo. Ya nu guardami escritorio, guardami escritorionum guarda, yabai wi sutaji escritorio. A ver. Guardar susami. Guardar susa juwi yabai daaji apustaji. Daaji escritorio guardar ya samtai. Agagmi, a ver, ejemplo, DJ Cristian. DJ Cristian agajai, anu guardar tusa. Yabai juwi cosa, una vez yabai juwi renderizar sutaji, renderizar. Ya, renderizar suam juwi cargatawai. Cargakug hasta amukati tusa juwi yabai dakastaji video convertiti tusa. Yabai. Dakasmi video najanati tusa. Yabai wainji, renderizamu película video juwi takasmag nu. A ver. Hasta diismi yabai. Ya nunik dakasmi, nunik una vez amukan nunik renderiza amukattawai, nunik dakasmi shiig amukati tusa. Hasta. Dakasmi visualtawai shiig, nigki renderizan, nigki amukattawai, nunikmatai diistaji dekas videos, renderizar videos convertido nu yabai dekattaji. Tuke. Dakasmi. Hasta demorae bachik. Dakasami jasta, pipich faltawai amumain. Amuketak faltawai pipich segundos amukati tusa. Hasta. Video juna wi takas puedo, tikich takatai puedo. Pues hay entrevistas, kuashat cosas najantai. A ver. Tikich takatai awai juu bakichik Sony Vegas, video editado, músicas, videos, animaciones, antsag tikich cosas juwi takatai. Más adelante weaku wainkattaji wajuk dekas avanzado, tu dekas partes nuna animación sutai takatai, nadushakam juwi egketui letras, tipos, números, yapajintai, kuashat cosas. Juwi takatai nu. Más adelante weakun tutorial tikich iwainmakun, iwainmaktaji dekas avanzado, nivel avanzado takatai nunashkam tuke nawa. Nu iwainmaktaji, ya juka básico, simple, yabai nu iwainmagna, yabai juwi iwainmajai. Dakasmi. Yabai wainji. A ver. Ya, yabai nunik amukan, yabai renderizar video amukan nunik juwakti, nunik juwakmatai. Ya, renderizar amukan nunikmatai. Yabai juwi cerrata o minimizata. Cerranaki juwi cerrata, minimizanaki minimizata, maximizanaki juwi sutai. O sea, minimizar tamaño. Total minimizanaki juwi sutai, minimizata. Samji, ya yabai renderizar ubicación susamji nuanum. Escritorio diika, yabai DJ, como DJ Cristian guardamag nu, yabai ya aparece DJ Cristian. Yabai diismi renderizaji. Jutika jiintai video una vez convertiamtai, yabai antuktajum. Yabai ju wainkaugmapi, jutika video renderizan najantaiya ju Sony Vegas jutik takasa umika takataiyai. Algo sirvió atatui minash atumnash, dekas ju takat pipich wajukeakish curso iwainmag nu sirvió ati, útil ati atumnash, diisajum takastajum, más capacitauktajum, más ayajumak unuimagtajum, wakejajime. See kuashat, duke ati.